Laksana de gon am nyom teng tam mep yang de purap sai thi lơ. Laksana de gon am nyom teng tam mep yang de Prakrit le de gon rap sai thi lơ. Te teng tam ni sai de, teng tam rniem de gu, teng tam de chu teng, het tam chai, kap het thuk tong, tang yo lam tang. Sigi chi gai bub yo lương tô gi, tha phi nong plat sia chai hien. Gon ni gai nyom hien mep yang de gon lơ, kap am nyom hien mep yang de gon lơ. Leo ge chi bub mơ, le chi yar mơ, le chi teng purap sai Prachao ge lơ ni yar mơ. Gai bub yo mơ sigi. Khro samai lơ lôi jum gon, kon Kơmu tu sril. Yat da Lao, Thai, Chin, Vietnam, America, Canada, Phlang Set. Kho Prachao meta i. Wow. Mă sing samkhan thi i cha tong a me bep, a nang bep, le a pho bep, le a nai bep. Da lok ni kơ a nang bep. Nang bep. Saneng de krương, kơp krương băn, mu mok, te la neo. Ô, lakha tua no pheng ni, nang bep. Nang bep, thao bep. Kơmu i yo, saneng rot Việt Nam pho ni. Thao bep ni. Yes. Sanan mep yang samkhan. I chi hien mep yang mă? Pra Kamphi Suphasit go mok, 1 Kôrintô bôt 15 go mok mơ̆n yo. Lao ne mơ phi nong, an lawang tit gon sua. Pha hai sia ni sai. Suphasit lao mơ̆n yo. Tit gon sua teng an sia ni sai. Ni sai gu lak, lôch, lôp, pun khư, hin ke tua, am sat sư, gran, le ước ya, ước buch, hoi kon hnĭm, ước ya yar, ya sar, ước ya phay pha, le go collagen. Mă ni, thom, phi nong ơi, luôn le. Te i tit khôn sua, pha tua mua mong. Tit khôn đi, mi si ke tua. Tit khôn sua, pha tua mun mong. Mơ la mă. Het khư phen. Ya het khư phen. Teng mhen brieng. Ta teng mhen brieng. Teng mhen brieng kơ lơ. Ta teng mhen brieng yo kơ jơ̆. Mơ la mă. Kho Prachao meta i. An i mă mơi kon ta hien ni sai sua. Kon i hien na mă mon. Ning, hien chak yong chak ma. Song, hien chak hung hien. Sam, hien chak yo chak gu. Si, hien chak thô la sap, computer, notebook. Si mon. Le si mon gani. Mă yo gơ mă chi joi kon i an mă gơ lơ reng gơ gơ, an kon i răk Prachao, an kon i samlet da siwit. Ning, yong ma. Song, hung hien. Sam, yo, antalai. Tha mă yo am lơ, gani le kon i chi ước ya, ước buch, ước ya sar, ước collagen, le go ước ya phay pha, le go hoi kon hnĭm, le go lak lôch lôp, le go lui yo, pu ut yo, gut keng, gut chon. 20 plai pi, thetsana America, a ma chơmkưn môi gon ye lao: ອາຈານ ອະທິຖານເພື່ອລູກຂ້ານ້ອຍແດ່. ລູກຂ້ານ້ອຍຮັກພຣະເຈົ້າ, ລູກຂ້ານ້ອຍຫຼິ້ນດົນຕີຢູ່ໂບດ, ລູກຂ້ານ້ອຍມາໂບດທຸກອາທິດ. ໂອ້ ກໍດີຕີ້, ໃຫ້ອະທິຖານເພື່ອຫຍັງ? ແຕ່ດຽວນີ້ລາວຕິດຄຸກ. Ao, sa lơ lơ lơ, ni tit khuk. Oh my, te mơ chi tit khuk? ເຂົາຢູ່ນຳແກ໊ງນຳໂຈນ ແລ້ວເຂົາກັບເນື້ອກັບຕົວ. ດຽວເຂົາເບື່ອແລ້ວ ທີ່ຈະຢູ່ກັບແກ໊ງກັບໂຈນ. ເຂົາຢາກເປັນຄົນດີ ຢາກໄປໂບດຄືພໍ່ແມ່ ແຕ່ຫົວໜ້າແກ໊ງແລ້ວກໍກຸ່ມເຂົາບໍ່ມັກ. ມຶງຕ້ອງມາ ກັບມາ ຫາພວກເຮົາ ຖ້າມຶງບໍ່ຢາກຕາຍ. ຖ້າມຶງຢາກຕາຍ ມຶງກໍໜີໂລດ ມຶງໜີໄປໃສບໍ່ພົ້ນເຮົາດອກ. Ge lao yo ma de: Ma, ô cha han mai mư, ba khit neo mơ? Bo kon, mơ neo mơ me cha han mai mư? Du yat ar mơ ar mơ na go nơng, ruôi tam ruôi. แล้วก็แต่งแนวเมอะ ถ้าก็เจีย เอเชียเนาะก็ตามเบือน ก็เลยกำสนาดเยาะปิ้ง หัวหน้าก็นี่ ฮาน และย่างกูดคุก เพราะอย่าดะคุกไปเอามือตามพาน. ถ้าคืออำพานตะก็นี่ ก็อำเบือนเดะกูดคุก ก็เลยพานตะนี้ เพื่อเยาะกูดคุก นำมาปีสุดแล้ว. เฮ้ย พี่น้องเอ้ย กี้แหละ. เมะเยาะเมะกู้คนซั่วอะไร เมะเยาะเมะกู้คนเจอะ เมอำสามารถจิเมะคนเลอะเบือน. ระวังกำเจะกอน ยงมะตายแดงแฮม เยาะอะกอน มอกเจะมอกกอน. โอะอะเจะบารกอน จำเบราะมวย จำกึนมวย. คิดเป็นห่วงอนาคต ขอพระเจ้าเมตตา ขอพระเจ้าทรงนำ. นี่คือ ຕິດຄົນຊົ່ວ ພາຕົວໝົ່ນໝອງ, ຕິດຄົນດີ ມີສີແກ່ຕົວ, ຕິດຄົນຊົ່ວ ພາຕົວໝົ່ນໝອງ. อิจิแตงชีวิตอิหม่นหมองบ่. อะกันมวยชีวิต และอิจิแตงก็บ่ จิรักษาอุ่นก็บ่ หรือจิเตะปิด บลายปิด บลานปิด มด ยาม้า ยาซัล คอลลาเจน ยาไฟฟ้า ยากดน้ำ บำเรอ แบบนี้บ่ หรือเยาะดะโบสถ์ อ่านพระคัมภีร์ แล้วก็เลิกเกอะ รับใช้พระเจ้า จอยยงมะ เฮียนสำเร็จ อะกำบระ อะกอน อะเกล ตั้งเนื้อตั้งตัว. โอะกูญ มากคนสาวหนุ่ม จากบ่อแก้ว เมืองคอบ จูรเรียนดะเวียงจันทน์ ประทับเรียมสรเมอะ อำลาจมูกจูเจ อิบ อิสยา ต้น ลีเวน สมนึก สมบัติ ร่ำรวย ยะ เบย ยะรัศมี ยะจันทร์สี ยะน้อย แสง แต่ละคน ขอพระเจ้าอวยพร. ขอบคุณพระเจ้า ขอบใจบอกดแชร์ กดไลค์ และคอมเมนต์ ขอบใจทุกสิ่งที่บอ แต่ง ครอนบอเมะคนเลิกเกอะ. ขอบคุณพระเจ้า สรเมอะ อ่านพระคำพระเจ้าหนังสือฟีลิปปอย บท 3 ข้อ 17. ພີ່ນ້ອງທັງຫຼາຍເອີຍ, ຈົ່ງປະຕິບັດຕາມແບບຢ່າງຂອງເຮົາ ແລະເບິ່ງຄົນເຫຼົ່ານັ້ນທີ່ເຮັດຕາມແບບຢ່າງດຽວກັນ ເໝືອນດັ່ງທີ່ພວກເຈົ້າເອົາໃຈໃສ່ເຮັດຕາມແບບຢ່າງເຮົາແລ້ວນັ້ນ. ເຮົາເຄີຍບອກເລື່ອງນີ້ແກ່ພວກເຈົ້າຫຼາຍເທື່ອແລ້ວ ແລະບັດນີ້ເຮົາກໍຂໍບອກຊ້ຳອີກດ້ວຍນ້ຳຕາໄຫຼວ່າ ມີຫຼາຍຄົນທີ່ດຳເນີນຊີວິດເປັນສັດຕູຕໍ່ໄມ້ກາງແຂນຂອງພຣະຄຣິດ. สาธุการพระเจ้า ขอบพระคุณพระเจ้า สรรเสริญพระเจ้า สำหรับพระวจนะพระคำพระเจ้า. ฝากอาจารย์จันทร์สมร จูนัก สิโฮงหมอ อุนยอะพระเจ้า ขอพระเจ้าเยียวยารักษา พบปะเราต้องการเดะนา ขอพระเจ้าสถิตพรอมนา และจอยค่าใช้จ่ายและทุกสิ่งอิ. ขอพระเจ้าอวยพร อธิษฐานครอสติปัญญาคุณเดช ท่านเพื่อนทุกคนที่มีรายการกี อันเบือนได้รับพระพรจากพระเจ้า สติปัญญา ครอเดะกำลังฤทธิ์เดชอำนาจจากพระวิญญาณบริสุทธิ์พระเจ้า และครอพระคำพระเจ้าตำกลองตำเรียมพี่น้อง อธิษฐานในชื่อพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน. อาจารย์เปาโลกล่าวว่า พี่น้องปาตะลุยเอ๋ย จงปฏิบัติตามแบบอย่างเดะโอะ. อิผู้รับใช้พระเจ้า ต้องเมะคนสามารถจิเล่าอันสมาชิก อันพี่น้องแต่งตามโอะ แต่งเหมือนโอะ. โอะอ่านพระคัมภีร์ยึมมือ โอะอธิษฐานวางยึมมือ โอะถวาย 10% ตลอด และโอะยอมนมัสการพระเจ้าสม่ำเสมอ และโอะเมะคนที่สัตย์ซื่อ และจอยยงมะพี่น้อง ถ่อมเลาะจูร. จริงก็จริง อำจริงก็อำจริง กลาดนี้เยาะ เมะความชั่ว. อิจิต้องเมะคน เพราะพระเยซูอันอิเมะฮรลอบะเดะโลก และเมะฮมารเดะโลก และเมะกระจก อันเบรียงแปล อันเบรียงแปลแยง ชีวิตอิอันเมะกระจกที่เบรียงแยง สะท้อนอันเบรียงแยง อันเบรียงแยงและสะท้อนกูญ โอ้ย โอะอำเหมือนอาจารย์กะนาย โอะอำเหมือนตะกะนาย โอะอำเหมือนยะกะนาย นอเลอะกว่าโอะ นอเสียสละกว่าโอะ นอสัตย์ซื่อกว่าโอะ นอบ่เห็นแก่ตัวกว่าโอะ นอถวายมากกว่าโอะ. อันอิเมะกระจกสะท้อนอันนอกูญ ดะความถ่อมเลาะจูร ความสัตย์ซื่อ ความจริง ความเชื่อ ความรัก ความเสียสละ เยาะดะโบสถ์ยึมอาทิตย์ ยึมอาทิตย์ อ่านพระคัมภีร์ และนมัสการถวาย. เต็กลำโบ เบือน 15 ล้าน ถวาย 1,500,000. เต็กเรินโย เบือน 800,000 อันพระเจ้าเดะ 80,000. เต็กเรินโย เบือน 500,000 อันพระเจ้าเดะ 50,000. นี่คือ ขอพระเจ้าเมตตาอิ ขอพระเจ้าทรงนำอิ. นี่คือพระคำพระเจ้า รอดยอะอิ ดะมือสิกี. พี่น้องปาตะลุยเอ๋ย จงแต่งตามแบบอย่างเดะโอะ ต่อยอ แยงคนพวกนี้ที่แต่งตามแบบอย่างเดียวกัน. แยงพวกนาย มะจำกึนกะนาย จำเบราะกะโห ขอสาวหนุ่มกะนาย แต่งแบบอย่าง เดะคนเลอะ. สะนั้นยาดาคริสตจักรจะต้องอะพ่อแบบ แม่แบบ อาจารย์แบบ ศิษยาภิบาลแบบ ผู้ปกครองแบบอย่าง เพื่อจะอันเบรียงแยง อันเบรียงแปล เมะกระจกสะท้อน อันนอกูญ ซะ ชีวิตนอ ดำเนินแบบกะเมอ. ขอพระเจ้าเมตตาอิ ที่จะกล้าเมะนายแบบ นางแบบ แบบอย่างอันเบรียงเดะ ต่อความรัก ความสัตย์ซื่อ ความเสียสละ เรยืมวะ เรยืมวาง รับใช้พี่น้อง. โอ้ พี่น้องเอ้ย ขอพระเจ้าทรงนำ. ເບິ່ງຄົນເຫລົ່ານັ້ນທີ່ເຮັດຕາມແບບຢ່າງດຽວກັນ ເໝືອນດັ່ງທີ່ພວກເຈົ້າເອົາໃຈໃສ່ເຮັດ ຕາມແບບຢ່າງເຮົາແລ້ວນັ້ນ. คริสเตียนฟีลิปปอย อะคนแต่งแบบอย่างอาจารย์เปาโล อาจารย์เปาโลก็เลอะเรยืม ซังก็จึงชื่นชมยินดี เพราะอะคนแต่งแบบอย่างเดะเกอ. ต่อยอข้อ 18 ເຮົາເຄີຍບອກເລື່ອງນີ້ແກ່ພວກເຈົ້າຫລາຍເທື່ອແລ້ວ. โอะเคยบอกเรื่องกี เรื่องอันปอเมะ อันเฮียนแบบอย่างคนเลอะ แต่อิเยาะเฮียนแบบอย่างคนอำเลอะ อันเลา แยงแมะนอนายก็อำถวาย 10% แยงแมะนอนายก็อำเยาะโบสถ์สม่ำเสมอ แยงแมะนอนาย ถวายจอยคริสต์มาส เบรียงอันเบือน 500,000 นอเบือนกัน 300,000. พยายามอะเลอะแม่งเบือนเสมอยอ. อิจุแยงคนนี้ก็แต่งเจก อิจุแยงคนนี้ก็แต่งยูน. เบรียงกูเอือนมะประมาณประเมือง เดะเอือนกูเจียงหมอนี่ เบรียงเยาะจ้างจับประมาณประเมือง เยาะกูจ้าง สิแต่งค้าขายแต่งหมอ ใส่สมอง ใส่เวลา จ้างหัวง่าย. เบรียงกูเออะเฮระประมาณประเมือง สิรังเกียจแต่งหมอ จะเออะเฮระ จะห้ามเยาะเฮียนแต่งหมอ เฮียนก็อำเบือนเวียก เฮียนบก็อำเดะ จันเมอเจ้านาย เบรียงเมะลอย แต่งหมอเบรียงเมะลอย อิอำแยงคนนี้ก็เมะ เจ้าเมะนาย เยาะก็เด่นห้องลาห้องการ อิเยาะแยงคนนี้ก็เออะเฮระ คนนี้ก็หละปิ้ง คนนี้ก็แต่งเวียกกรรมกร แบบนี้เมะละเมอ. ขอพระเจ้าเมตตาอิ ที่จะแยง สิ่งอิควรแยง แต่งตามสิ่งอิควรแต่ง เบอะสิ่งอิควรเบอะ มะสิ่งอิควรมะ แยงอิควรแยง แต่งตาม ต่อยอ เปราะละเมอ. โอะบอกเรื่องกีต่อพวกปอแล้วแล้ว และกีนี้โอะก็ขอบอกซ้ำอีกด้วยน้ำตาไหลว่า ມີຫລາຍຄົນທີ່ດຳເນີນຊີວິດເປັນສັດຕູຕໍ່ໄມ້ກາງແຂນຂອງພຣະຄຣິດ. คนที่อำยอมเฮียนแบบอย่างเดะอาจารย์เปาโล และเดะคนเลอะ หนึ่ง ต่างอันผู้รับใช้พระเจ้าที่รักพระเจ้า อมมัดเลียน น้ำตาไหล อมมัดเลียน อมมัดกอรเรื่อยๆ เรื่อยๆ จุอธิษฐาน อมมัดเลียน เพราะยามมัดกูญ น้องเอือกยาสัน น้องเอือกคอลลาเจน น้องเอือก ยาไฟฟ้า น้องเอือกยาทั่วไป เอากลิยอเทียงยอ อำถวาย 10% อำอ่านพระคัมภีร์ อำอธิษฐาน เยาะโบสถ์มาลองจองใจ เยาะกัดหนีเบรียง เลิกกาลเบรียง เยาะกัดหนีเบรียง เลิกกาลเบรียง ต่างอาจารย์อธิษฐาน อมมัดครุก ทุกข์เรยืม. ยิ่งคือคนอำยอมเฮียน ลักษณะที่คนอำยอมเฮียน เบรียงเยาะแต่งเลอะ แต่งตึงเบรียง ตาแต่งตึงเบรียงเหมือนเมืองเลา แต่งผู้รับใช้พระเจ้าที่รักพระเจ้า พี่น้องรักพระเจ้า อมมัดครุก ยาม ยาม โอะนามบัด อมมัดครุก ทุกข์เรยืม. อาจารย์สำคัญ สำคัญพลาด. โอ้ย โอ้ย กอนเนม. เอ้ย รัก. จุปวดที่สุด อวดแกลนที่สุด แน่นกลองแน่นเรยืมที่สุด คือเมื่อกูญสมาชิก ทีมงาน กรานอ่านพระคัมภีร์ กรานอธิษฐาน. Gran răp sai pechao, pơ pha la chai. A la kampong, pơ rnyưm, lĕ teng lu lu li li. Chu sar ma, chu chon bi a, mon chu. Mưn gon thâu. Săk ya lung Thong Yoi lòng gơ mơ tahan. Ơi, khem yao. Sâm tik mă gom gut, sâm tik mă gom gut, sâm tik mă gom gut. Ơi, ta nơ mơ pho thâu ke. 86 pi. Chu năk. Kal ke chi han gi lĕ, am gut. Kho pechao meta. Te an pul sayam. Song. Te an mơ ik tim. มีหลายคนที่ดำเนินชีวิตเป็นศัตรูต่อไม้กางเขนของพระคริสต์ Sam ban neo leo. Gon am yom hien mep yang de gon lơ. Nưng teng gon lơ gini yam u mat kru. Lĕ sibit gơ na gini mơ satru tơ sa ong kang khen. Mơ satru tơ sa ong kang khen, khua mai neo gơ mơ? Hei, plek hư? Ten mơ chi mơ satru sa ong kang khen? Khua mai gơ khư pha Yêsu răk i, sia sala de sibit gơ lek i, doi kan han sa ong kang khen. Mam lien chidir chidir. Te i sa de mơ Kristian, sa de sư pha Yêsu, hôi, sibit am hien mep yang gon lơ. Hien mep yang gon jơ, lĕ mơ satru tơ sa ong kang khen, satru tơ khua mrak de pechao thi a tơ i, tơ na, tơ gơ. Gi khư khua mai. Amen. Mă băt i a chăm khâu chay. Yang năng sư Khalatia ki khư chun. Khalatia, yang ram yo. Bôt 6 ki khư a chan Paulo lau, lau lăng sa ong kang khen, lau lăng kơ. ແຕ່ນີ້ໄປ ຢ່າໃຫ້ຜູ້ໃດລົບກວນເຮົາ ເພາະ. ລົບກວນເຮົາ ເພາະຮອຍບາດແຜທີ່ຢູ່ໃນຕົວເຮົາເປັນກາປະທັບ ຊີ້ໃຫ້ເຫັນວ່າເຮົາເປັນຂ້ອຍຂ້າຂອງພຣະເຢຊູ. ພີ່ນ້ອງທັງຫລາຍຂອງເຮົາເອີຍ, ຂໍຂອບຄຸນອົງພຣະເຢຊູຄຣິດເຈົ້າ ຈົ່ງສະຖິດ, ສະຖິດຢູ່ຈິດວິນຍານຂອງພວກ i roi jong gon. Ki kơ, galau lăng kơ, phi nong, ya. ແມ່ນແຕ່ພວກທີ່ໃຫ້ພິທີຕັດກໍບໍ່ໄດ້ເຮັດຕາມກົດບັນຍັດຂອງເຂົາ, ໃຫ້ພວກເຂົາຮັບພິທີຕັດ ເພື່ອພວກເຂົາຈະເອົາເລື່ອງເນື້ອກາຍມາອວດອ້າງ. ສຳລັບເຮົາແລ້ວ ເຮົາກໍອວດອ້າງແຕ່ເລື່ອງໄມ້ກາງແຂນຂອງອົງພຣະເຢຊູຄຣິດເຈົ້າເທົ່ານັ້ນ. ເຮົາບໍ່ອວດອ້າງພິທີຕັດ lĕ uat ang mă tâm, te ô cha uat ang thâng sa ong kang khen de pha Yêsu Krist chau năm ni. Nhôn lương mai kang khen pha ong gini lĕ, lôk chưng tai leo sa lăp ô, lĕ ô gơ han leo sa lăp lôk. Khua mai neo kơ mă? Ô am pŭn khư lương mia, lương kơ mu, lương tâm neng, lương khua ru, khua sa mat ki kơ nai. Te ô chă pŭn khư lương sa ong kang khen. Lĕ pho sa ong kang khen, ô bi de lĕ lôk ki. Tan ha lôk ki, ô bi de leo. Lĕ ô khưng lo di kăp pechao. Lĕ lôk gi gơ bi a amnat chat kan ô. Tăm nong ini Paulo lau. Năng sư Khalatia bôt 6 kho 14. Ni khư khua mai mai kang khen, satru mai kang khen. A chan Paulo lau sa lăp de ni, am de mok sa ong kang khen, bưp yo mă ta mư tơ yot. Tha phi nong phlat, sia chai. ขอพระเจ้าอวยพร อาเมน.